Chamgei tugul ako togotin kenetkei kutitab Kalenjin. Kekureno Cherono. Ak ane kekurena Bot Chemutai. Hi, today we are going to learn about telling time. The vocabulary for asking for the time. What time is it? Sait ata? Sait ata? Sait ata? Sait ata? It is 1 PM. Sait 7 nebo bet. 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 It is 3 PM. Sait 9 nebo bet. Sait 9 nebo bet. Sait 9 nebo bet. Sait 9 nebo bet. It is 3 o'clock. Sait 9. Sait 9. Sait 9. Sait 9. It is noon. Sait 6 nebo bet. Sait 6 nebo bet. Sait 6 nebo bet. Sait 6 nebo bet. It is midnight. Sait 6 nebo kemboi. Sait 6 nebo kemboi. Sait 6 nebo kemboi. Sait 6 nebo kemboi. It is a quarter past 4. Sait 10 kakosirto 15. Sait 10 kakosirto 15. Sait 10 kakosirto 15. Sait 10 kakosirto 15. It is 4:15. Sait 10 ak dakikaishek 15. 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 It is 4:40. Sait 10 ak dakikaishek 40. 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 40. It is 4:30. Sait 10 ak kebeberyat. Sait 10 ak kebeberyat. Sait 10 ak kebeberyat. Sait 10 ak kebeberyat. Vocabulary, times of the day. Sunrise. Kakorir. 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 Morning. Karon. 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 Yesterday morning. Amut nebo karon. Amut nebo karon. Amut nebo karon. Amut nebo karon. Afternoon. Koskolin. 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 Evening or in the evening. Lagat. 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 Night. Kemboi. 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 Daytime. Bet. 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 Conversation between teacher and student. Kanetindet ak lakwetab sukul. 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 Knock on the door. Kakikongony kurget. Kekongony kurget. Kekongony kurget. Kekongony kurget. Come in. How are you, Kipkemboi? Chutu. Iamune, Kipkemboi? Chutu. Iamune, Kipkemboi? Chutu. Iamune, Kipkemboi? Chutu. Iamune, Kipkemboi? I'm well, teacher. Could I have my birthday party on 2nd March at 2 PM? Achamegei, kanetindet. Kasome ale tos amuch ayai tumdo nebo betut nekikisicho. Achamgei, kanetindet. Kosome ale tos amuch ayai tumdo nebo betut nekikisicho. Achamegei, kanetindet. Kasome ale tos amuch ayai tumdo nebo betut nekikisicho. Achamgei, kanetindet. Kosome ale tos amuch ayai tumdo nebo betut nekikisicho. On 2nd March at 2 PM. Tarik 2 arawetab 3, sait 8 nebo bet. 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 Where would you have it? Iyae ano? Iyae ano? Iyae ano? Iyae ano? In room 204. The party would be over at 4. Ae kot namba 204. Iyae kot namba 204. Kiae kot namba 204. Kiae kot namba 204. The party would be over at 4. Kitare tumdo sait 10 nebo koskoling. Kitare tumdo sait 10 nebo koskoling. It's okay. Eu noto. Eu noto. Eu noto. Eu noto. Thank you. Kongoi. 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 Goodbye. Saisere. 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 Ketuye betut age. Saisere. Noto. Saisere.